Hai ripengrang, changsatai na·simang sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi ia videona rimchaksoa. Uandake da·alo angni na·simang baksa share ka·na ra·baenggipa videode Habakuk katchinikgipa ki·taponiko sing·anirang baksa kan·dike aganchakani video ong·gen. Uandake an·ching joljol bel·beldamgija sing·anirang baksa aganchakaniona re·bana. Sing·anirang dake ong·enga. Habakuk ia ki·tapko basako seachim ine na·simangko sing·naba dongane. Iano na·simang aganchakna gita man·gen. 600 BC bilsimangni gisepo Habakuk katchinikgipa ia ki·tapko seaha ine aganchakna gita man·gen. Ia ki·tapko maini gimin seaha ine sing·naba donga. Uno na·simang aganchakna gita man·skagen. Jihudiarangni pap dakani gimin sastiko on·china Kaldinarangko chakatnasia ine mesokaha ine aganchakna gita man·gen. Habakuk odhai 1-o an·ching iani gimin rongtale nikna gita man·gen. Ia ki·tapko ua mai bimungo seaha ine sing·naba donga. Poetry-ni bimungchim ine aganchakna gita man·skagen. Kakketgipa maidake tanga ine na·simangko Sastro baksa pangchake sing·naba donga. Uno na·simang aganchakna gita man·gen. Kakketgipa an·tangni bebera·achi tanggen ine aganchakna gita man·skagen. Iako na·simang Sastro Habakuk odhai 2 pod 4-o rongtale nikna gita man·gen. Katchinikgipa gamrangni gimin maiko aganachim ine na·simangko saoba Sastroni gimin talate sing·naba donga. Uno na·simang aganchakna gita man·gen. Gamrangde baikamgipa bostu ong·ja ine aganachim ine aganchakna gita man·gen. Habakuk odhai 2 pod 13-o na·simang iani giminba rongtalbate nikna gita man·skagen. Katchinikgipani agansogipa mingbonga paprang maiarang ong·a ine sing·naba donga. Iana na·simang aganchakna gita man·gen. Name dake knabo, anga na·simangna agangen. Skanggipa, namgija cholchi bosturangko chimongani ine aganchakna gita man·gen. Gnigipa, gipinko ong·siatani ine aganchakna gita man·gen. Gittamgipa, an·chichi a·songko rikani ine aganchakna gita man·gen. Brigipa, songsulko chu ringna skiani ine aganchakna gita man·gen. Bongagipa, miterangko maniani ine aganchakna gita man·gen. Iarangni gimin na·simang talbate nikna sikgenchim ong·ode, skanggipa, namgijagipa cholchi bosturangko chimongani gimin na·simang talna sikgenchim ong·ode, Habakuk odhai 2 pod 6-ko poraibo. Unode na·simang rongtale nikna gita man·gen. Gnigipa, gipinko ong·siatani gimin talbate ma·sina sikgenchim ong·ode, Habakuk odhai 2 pod 9-ko poraiskabo. Uno na·simang talbate nikna gita man·gen. Gittamgipa, an·chichi a·songko rikani gimin nikna sikgenchim ong·ode, Habakuk odhai 2 pod 12-ko poraiskabo. Uno na·simang rongtale nikna gita man·gen. Brigipa, songsulko chu ringna skiani gimin rongtale Sastroniko nikna sikgenchim ong·ode, Habakuk odhai 2 pod 15-ko poraiskabo. Uno na·simang rongtale nikna gita man·gen. Bongagipa, miterangko maniani gimin rongtalbate nikna sikgenchim ong·ode, Habakuk odhai 2 pod 15-on ia apsan kattako joljol nikna gita man·gen. Kakketgipa mande bebera·achin tanggen. Ia kattarangko Niam Gitalni badia ki·tapo poraina man·a ine na·simangko sing·naba donga. Na·simang iana aganchakna gita man·gen. Romanrangna sea chitio ine aganchakna gita man·gen. Romanrang odhai 1 pod 17-o iako nikna gita man·gen. Na·simang sakantina Isolni bang·bea patiani ong·china aro sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitele kan·dikgipa videoko iano dontonga. Pilakkon mitela. Jisuna rasong aro Isolni bang·bea patiani ong·china.